اعجاز بھائی، خواہش نے پورا مس، اینو بسو نا؟ الحمدللہ سر، شکر ہے۔ نن محسوس کرے دا خنسہ بوزگلے۔ ماشاءاللہ، سکون اس ملک داڑے، نیچرل لائف ہے، ہاں؟ بالکل سر۔ تو بندغ ءِ ریلیف ملک۔ ماشاءاللہ سر۔ ہندن مطلب بندغ پائک کہ بدو نا کل ٹینشن آک کنا ذہن آن مرو۔ سر، سکون اس ملک پورا سر۔ سکون۔ او سر چرکی اور داڑے رخت ئنا سیخا ٹی میڷ تا راہٹ ہندن سکون اس ملک۔ شار ٹی دا گڑاک ہرا دو۔ اچھا، دا ٹائما تقریباً 1 بجہ، یک نیم ءِ۔ جی، جی۔ گرمی ءِ، او بھی بسنو، سیخا ٹی توسنو۔ نی اندازہ خل کہ صحب تو ہراکہ یخنگا ہوا مریک، ماشاءاللہ۔ کھری آ دانا مزہ ءِ چاہو۔ او واقعی سر، ہاں؟ واقعی حقیقت اور دا صحب نا کہ ارے، ولدا کھری آ بش مریک، ہمو ٹائما کھرے تینا کشیک، جی، او جی۔ ٹائما کہ ارے تازہ ہوا ءِ۔ تازہ ہوا ءِ، رخت آک خرون، مختلف چکا تا توارے، دانگا کپینجر نا توارے، انگا کہ ارے سیسو نا توارے، تو مزہ تو کھری آ چاہو۔ مزہ ءِ تو چائک۔ ولدا کہ ارے کھر مش ئنا زی آ لگا کھری آ، اینگا کہ ارے کھرے خنو، کھر گارک، دانگا بینسری تینا خلک، دانگا چنگے خلک۔ چنگے خلک۔ او تو مزہ کھری آ چاہو۔ مزہ سکون پین گڑائے سر۔ ہاں؟ او سر، ماشاءاللہ۔ تو دا انتئے کہ سہبی کہ نن شار نا بندغ آک داسہ 8 بجہ غا بش مرینہ۔ جی ہو، جی۔ او مالو بش مریرہ۔ اصل زندگی نا مزہ تو او ہلیرہ۔ او۔ موسیٰ۔ محمد موسیٰ، سہب ئنا نم بش مریرے۔ جی۔ ولدا 8 بجہ غا بش مریرے، کھرے کشیرے۔ نن 7 بجہ۔ 7 بجہ او؟ جی۔ او ٹائما گڑا انت منظر ئس مریک، چکا تا توار مریک مفک؟ جی ہو۔ ہرا ہرا چکا نا توار مریک؟ کل ئنا سائیں مریک۔ کل او؟ جی ہو۔ پٹیک، جھرکی، ہاں۔ بلبل، مرغ سلیمان، سیسو، ہاں، کپینجر۔ کپینجر بھی مریک؟ جی ہو، مریک۔ تو گڑا نم ہندن اوفتا توارے بنرے، یا ہڑدے بنگرے، بنگرے بیزار مسنے یا؟ نہ، نہ، بیزار مبنہ، خوشی بریک بندغ۔ خوشی مریک۔ او، اچھا، ٹھیک، ٹھیک۔ تو ولدا اگر کہ یخنگا ہوا او ٹائما چلیک، انت مزہ ئس بریک نمے؟ او ٹائما تو دوست بریک چلیک۔ دوست بریک، ہاں؟ جی۔ تو ولدا گڑا اوکا پد مالے مچے تیرے؟ جی، او کشے ولدا آن۔ نما کٹلی مریک تو نما؟ جی، او۔ نما کہ ارے ہمو مریک تو نما، پتل مریک تو نما؟ جی، او۔ خواجہ نی جوڑ اس، ٹھیک ٹھاک، تول۔ پین انت آلے؟ تول۔ ولدا دا کہ جس تولفتہ۔ اچھا۔ ولدا او ٹائما چاٹی انت مزہ ئس مریک؟ چاٹی تو مزہ ارے۔ نم زیادہ بورہ بھی کنیرے، چا نمے ضرورت ہے ہنینا چا نا؟ جی، او مچہ۔ ننے ہنینا چا دوست بفک؟ ماشاءاللہ۔ واہ بھائی واہ۔ تو نم زیادہ انت ئنا ہیٹ ئنا پاڷ آ چا کیرے یا انت ئنا میرہ نا؟ مکس کینہ تا۔ مکس کیرے؟ جی۔ انت مزہ سے یار۔ ایڑے نن مہی نا پاڷ ہلینہ۔ جی۔ تو مہی نا پاڷ ٹی گڑا پائے پوڈر شاغرہ، اینو پگہ پائے کیمیکل آ پاڷ جوڑرہ، مخلوق نا میدان نہ جی۔ بچانیک تا، نہ صحت بچانیک تا، نہ ہاں۔ پین۔ نمے آ تو اللہ نا بھاز، جی۔ رضامندی سے۔ نم تو عیش کبو۔ جی۔ چکر کیرے، نہ بیمار، نہ پین۔ ہاں۔ بیمار مرے انت دارو کنے ارے؟ نہ، خرینو کنے۔ خرینو؟ ہاں۔ ہرا ہرا دارو خرینا داڑے، مش تیٹی؟ ہمینگان خضدار نا۔ خضدار آ؟ ہمو پساری تا لیرے؟ ہاں۔ نہ، داڑے دا ہرا ہرا بوچاک مریرہ دا مش تیٹی؟ نن مش تا ہنتنو، نہ، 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 کوچہ۔ ہندا کوچہ، کوچہ ٹی مرو، بوچ اف۔ دا کسان کور ارے افک؟ ارے۔ کسان کور ارا دا انت کہ او کنے ریتہ؟ اودے کبل کہ کنینہ۔ کبل کہ او؟ ہو۔ ایلو ایشر کہ پائے کبل کہ کنے ارا؟ ہو۔ ایشر بھاز با خرینے۔ ایشر نا دندڑ بھی جوڑ ارا؟ جی ہو۔ او بس دنانے ٹائٹ کیک۔ جی ہو، لپڑے دیک۔ لپڑے دیک پورا سو جراثیمی تا ختم کیک۔ جی ہو۔ اچھا، دا مس کسان کور مس، ایشر مس، پین انت مریک داڑے دارو؟ داڑے منڈیری مریک۔ انت؟ منڈیری۔ منڈیری انت کس ملکرہ؟ اودے گرمائش کے۔ مچ خڑک ما۔ او۔ اچھا، منڈیری گرمائش کے او؟ او؟ جی، او گرمائش کے۔ ایلو دا انت نم پنیر کیرے انت اس یا بوٹہ سے اودے انت پارہ؟ پرے بند۔ پرے بند پارہ۔ نم کیرے، نی کرینس پرے بند؟ ای کرین۔ بالکل، ہاں۔ ہر وقت کیرے یا وقت وقت؟ آہڑ کے، داسہ آہڑ آبادی سلیس مرے، آبادی آبادی پرے بند مرے۔ خلینہ، گڑا خلینہ، پنیر کنینہ، گڑا ٹائٹ مریک پنیر۔ ہاں، او، مٹ مریک؟ مٹ مریک، ہندنو مزہ است۔ اچھا، پنیر اور پنیر دا انت سے؟ پنیر یا پنیر؟ ہاؤ، چارے تہ؟ پنیر انتے پارے؟ پنیر۔ اودے بند کر۔ او ہاں؟ انتے۔ دا چاہوک تہ، ماما چائک تہ۔ ہاں۔ ہندا پرے بند ٹی خل تہ بس۔ او پنیر مس۔ ہاؤ۔ پنیر انت سے؟ ہاں؟ پنیر۔ پنیر تو ہمودے۔ پنیر، پنیر، اور؟ پنیر، ہاؤ۔ ہاؤ، فرق ارے تا۔ فرق ارے تا۔ دا محمد موسیٰ نا پن دیرے؟ محمد آصف۔ محمد آصف ٹی فرق ارے، نما پن دیرے؟ کنا پن اسماعیل۔ محمد اسماعیل، اور داسہ اخس فرق، پنیر، پنیر۔ آ پارہ اینو انتے پارہ پنیر۔ ننے بابو۔ پنیر کہ ریس، ڈھئی ئے پارہ۔ آ، ہو۔ سورنگا ہمو مچہ مٹ کس تو انت کس تہ۔ ہو۔ سنبار کیرے کپیرے وخت اس؟ سنبار۔ سنبار کیرے کپیرے؟ ہو۔ سنبار کینہ۔ سنبار سور مرے ولدا غرے خلیرے، ایٹنا۔ سنبار مریک۔ انت مزہ اس کرو گڑا۔ ہو، مزہ اس ٹائٹ ہو گئی۔ او ہو ہو ہو۔ وخت پاڷ مریک، خرود بھی کیرے کپیرے؟ آبادی مرے گڑا، آبادی مرے۔ مرے۔ خرود مریک۔ خرود انت کہ چٹنی کیرے یا بیدیر کیرے کنیرے؟ بیدیر کیرے۔ انت مزہ اس کیک تیری تیری تا؟ ہاں، ٹائٹ کیک۔ آہا ہا۔ پین ایلو تیریت کیرے سی پاڷ؟ ہاں، سی پاڷ تیریت مریک۔ ہاں، نم ہر وخت کیرے یا وخت وخت مریک؟ پاڷ وخت مسکو؟ وخت نم۔ ہو نا؟ ہو۔ ٹھیک، ٹھیک۔ آبادی مرے، آبادی ٹی ہر وخت مریک۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ چلو، ہاں، صحیح۔ ڈکال مسنے۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک۔ ادا ظفر جان، ولدا داسہ دم درینگ آن ہیت کرین، دا ایلم تو حوال کرین، دا نے تو لٹ اس ارے، نے تو بھی ارے کر۔ دا نن تو نے۔ ہاؤ؟ جی۔ واہ، واہ۔ دا لٹ اٹ انت کاریم ہلیرے؟ دا منہ ہندا حفاظت اسے پین نن۔ دا حفاظت نم آتے ارے؟ جی ہاں۔ اچھا، دا آتے ارے انت جوجک اس خنارے خلیرے تہ یا میڷ تینا جھلیرے، داڑٹ انت کیرے؟ دا جوجک اس خلینہ، میڷ تینا جھلینہ۔ اگہ مرے تو نما بھی مطلب نمے اعتماد ارے کہ نہار اس بس ہنداس مقابلہ تا کرون۔ بالکل، مقابلہ یا کرون۔ برے چاہے بف، بالکل۔ گڑا است بڑزائے۔ است بڑزائے۔ ہاں۔ ہتھیار اس ارے۔ ہتھیار اس ارے۔ بالکل۔ ہتھیار تخنگ بھی سنت ءِ، خبرے نے؟ سنت ءِ، بالکل۔ بالکل۔ اچھا، ایلو دا نم صوب ئنا پیش تنگرے، دا میڷ نما گاررہ، توار خلیرہ، مزہ تیک تفک نمے؟ مزہ تیک میڷ تا گارنگ توار۔ مزہ تیک، ہاں؟ اولا۔ پائے ہندن پارہ کہ دا کھری آ ہندا میڷ تا دوست ءِ، دہنکہ چنا تا دوست ءِ تہ۔ بالکل اولا۔ ہنداخس دوست ءِ نمے دا؟ دوست ءِ مال۔ اوہو۔ اچھا، وخت اس دا انتیاک بریرہ، داسہ سندھ آ بریرہ، گرمی ہلکنے نہ، کرائی۔ داسہ برور ہنور سیکو مارا پا دانگا کرے، خضدار ہم بڑزا ہم دیاتا۔ خراسان آ ہم داکا دا۔ نما والا میل کوار تم پسے تو تا؟ جی ہاں۔ جی ہاں، اوار تم پسے، اوار تمر بھی یک کمرہ۔ یک کمرہ دا، انت وجہ یک نمے او چارہ یا نم اوفتے چارے؟ نن چارہ۔ نن چانہ تا سادار ایم بھی چائک۔ ہاں۔ بدرا مال چائک۔ ہاں۔ او۔ داسہ اے کھر مچ مرے نمیا۔ جی ہاں۔ اور اے کھر مرے۔ اوار کیرے تا، داسہ اے کھریا درودانگ مس، نم درودانگ مسرے، کھر نما نم تو پد نما بریک؟ جی پدر ہاں، بریک، اوار۔ جی ہاں۔ کنے لے کھر نما نمے چائک۔ چائک کھر۔ ہاؤ۔ میل وفادارے۔ ہراتم دا روڈ اٹ کھرے اے پار کیرے، گڑا انت احتیاط کیرے اوڑے؟ اوڑے ہرنا گاڑی تا خدمت گاڑی تانگ ہُررے؟ جی ہاں۔ وخت اس گاڑی خلکونو کتے نما؟ ہاں۔ ہاؤ نا، احتیاط کیرے بھاز نم، نما کوک نما دوستو۔ واہ، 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 واہ۔ دا شعر خلک، نم شعر خلک چارے تپیرے؟ نم تو لیکو ہرا خرے دا۔ یک کمرے ریوا۔ دم دننگ ارے ولدا گڑا کھر نا تعریف ءِ وا کریرے، مرغ تو جوانو، رنگ اسے تہ جوانو، بوری آ ہیٹ کنا کرے زیبا اسے، زیبا اسے۔ پاڷ زیادہ تیک دا ءِ گڑا۔ جی ہاں۔ تینے مصروف تخنگ کے ولدا گڑا گنگنائفرے۔ بالکل، جی۔ بالکل۔ اسل دہن گنگنافتنرے۔ جی ہاں۔ ظفر یار، نی گنگنائف دا شاعر تو دا مس۔ اتو اتو۔ شاعر تو دا مس۔ بنسے شاعر زیادہ۔ بنس۔ اسہ یار خلقی شعر اس ولا ننے بنف، الوان بنفیس ننے۔ جی مرے تہ گڑا ظفر جان۔ نہاری ءِ داسہ خلق آک ہم پینو، علاقہ تیٹ بریسہ زیدی آ بٹینو۔ پرڑی آ بٹینو، ہو۔ نہاری ءِ داسہ خلق آک ہم پینو، علاقہ تیٹ بریسہ پرڑی آ بٹینو۔ سفر اٹ کنیرہ کٹار کودانکو ءِ، سندھ ٹی خوراک تا پاوہ ساگ شڑدی ءِ۔ واہ۔ سفر اٹ کنیرہ کٹار کودانکو ءِ، سندھ ٹی خوراک تا پاوہ ساگ شڑدی ءِ۔ نہاری ءِ داسہ خلق آک ہم پینو، علاقہ تیٹ بریسہ پرڑی آ بٹینو۔ واہ۔ منہ وخت و سندھ و کچھی ٹی مرور، تینا مال تے اوڑے ای پاوہ خوافور۔ منہ وخت و سندھ و کچھی ٹی مرور، تینا مال تے اوڑے ای پاوہ خوافور۔ نہاری ءِ داسہ خلق آک ہم پینو، علاقہ تیٹ بریسہ پرڑی ٹی بٹینو۔ شاوانی پائک اوفتے خنونک، اوفتو کچاری نن پاوہ کرونک۔ نن دادے مننگ ٹی با کچاری۔ شاوانی پائک کھریاتے خنونک، اوفتو نن مہر اٹ کچاری کرونک۔ نہاری ءِ داسہ خلق آک ہم پینو، علاقہ تیٹ بریسہ پرڑی ٹی بٹینو۔ واہ بھائی واہ، پرڑی، ہاں؟ امر شعر دوست بس بتونے۔ ٹائٹ ءِ۔